الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن كل نفس ذائقة الموت. صدق الله العظيم. Pertama-tama, mae maki' nakimassukkuru' tammattappu' mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Karaeng assareki cenggere', umuru' mala'bu, na ri anne saatka nia' mangkajaki ngkulle anrapiki allassanakangi parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iami antu sambayang Jumaka, ia le'baka niwajibkan terkhusus mae ikatte ri kanaya bura'ne yang telah balig. Salam siagang pappakasalama' tuli tena nile'ba' takkaluppa kirimkangi Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na'bi ia le'baka niutusu' ri tompo'na anne linoa sebagai suri toladan mange ri katte ngaseng, sebagai pannongko' Na'bi ia le'baka nautusu' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri tompo'na anne linoa, dan merupakan penyempurna agama, iamintu ri agamaya le'baka napanaung Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri tompo'na anne linoa. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, judul khutbah yang saya akan sampaikan pada hari ini adalah iami antu lima wasiatna malaikat Jibril mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tentu ini adalah wasiat sekaligus wasiat mange ri ummatna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tantuna ikatte ngaseng minne mae. Iamintu sumpaeng, apa, atani, yareka atani Jibril dari Sa'al bin Sa'al itu berkata, "Atani Jibril." Nakana sumpaeng Sa'al bin Sa'ad, Jibril datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berwasiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iami antu lima pesan atau lima wasiat. Yang pertama nakana sumpaeng Jibril, "عش ما شئت فإنك ميت." Hiduplah sesuka hatimu ya Rasulullah, tetapi u'rangi angkana niakko lamate. Jari tantuna anne sumpaeng adalah wasiat atau pesan terutama mae ri katte nikanaya ummatna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiduplah sesuka hatimu, tetapi u'rangi angkana niakko lamate. Jari nakana Jibril, "Attallasa' mako mae. Tallasa' mako sumpaeng sesuka hatimu ya Rasulullah, tapi pasti laniakko sumpaeng lamate." Jari artinna nakana Jibril, "Hiduplah sesuka hatimu, tapi pasti engkau akan mati." Jari artinna apa? Ikatte na ummatna, nalappassangki sumpaeng Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, gaukammi sumpaeng apa eroka, hiduplah sesuka hatimu, tetapi u'rangi angkana laniakko lamate. Jari intu sumpaeng nikanaya tallasa' lanatongkoki nikanaya kamateang. Jari nakana Jibril sumpae, "Attallasa' mako mange. Attallasa' mako mae antekamma sumpae sekendaknu, tetapi lamateko. إن كل نفس ذائقة الموت. Jari katte anne nikanaya tungga-tunggala' tuttallasa', pasti akan mengalami nikanaya kematian. Jari anne nikanaya mate, tantu parallu nipahami angkanaya mati ini adalah termasuk kebahagiaan. Jari ikatte anne sumpaeng, terutama nikana ikatte nikana orang-orang yang beriman, mati itu adalah kebahagiaan. Angngapa na kebahagiaan? Nasaba' tulu niaki antu kipala', Pak. Senantiasa kita berdoa, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة." Ya Allah, berikanlah kebaikan dunia. "Wa fil akhirati hasanah," dan baik, berikanlah juga kebahagiaan akhirat. Jari tantu sumpaeng, punna niaki doa kamjo mengharapki lamate. Nasaba' tidak mungkin la'doaki angkanaya, "Wa fil akhirati hasanah," punna tena sumpae nakiyaking kana niaki lamate. Tetapi karena niaki sadari angkana lamateki, makanya kita senantiasa berdoa untuk mendapatkan kebahagiaan akhirat. Ya. Kemudian ditutup, "Wa qina azabannar," dan jauhkanlah kami dari api neraka. Tantu sumpaeng tau antamaka ri suruga, tau niakaji le'ba' attallasa' namate. Jari artinya bahwa kematian itu adalah kebahagiaan. Ya, tantuna sumpaeng ke'de' tena nikanaya kamateang, tena nanatongko' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala tallasaka dengan kematian, maka tantu jai menderita. Kammami sumpae memang punna rungka-rungka injaki, rungka-rungka injai sumpae umuru 30, 40, sanggenna 50, sanggenna 70, mungkin battala injaki kasia ampalaki nikanaya kamateang. Coba-coba maki punna nia' keluargata nisaremi umuru 90 tahun ke atas. Apalagi punna 100-mo taung, apalagi punna 100-mo 20 taung. Mulai 90 taung injo mulaimi sumpaeng kanaya, mudah-mudahan nania'mo nijumpu sumpaeng to toaku. Nasaba' sanna'mo toana yareka 100 tahunmi atau 120 tahun. Nasaba' anynyusaimi memang punna lanaboli' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala sallo dudu. Makanya kematian itu adalah salah satu, salah satunya adalah termasuk kebahagiaan. Ya, makanya selalu kita berdoa untuk kebahagiaan dunia dan akhirat. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, kemudian yang kedua, iami antu pesanna Jibril mange ri Na'bita, tentuna mange ri katte ngaseng nikanaya umma'na adalah, "Wahbib man syi'ta fa innaka mufariqu bihi." Ngaimi sumpae apa yareka nungai, ya Rasulullah. Ngaimi mange, ngaimi bainennu, ngaimi hartanu, dan lain sebagainya, tetapi pasti niakko sumpae iami antu lampilari'i. Kamu akan berpisah darinya. Jari ngaimi sumpae, ya Rasulullah, apa ia eroka nungai ri tompo'na nilinoa, tetapi yakin dan pasti niakko intu lampilari'i. Artinya apa? Bahwa ini hadis ini berpesan kepada kita semua bahwa ngaimi sumpae apa-apa ia eroka ningai ri tompo'na nilinoa, tetapi pangngai paling utama adalah pangngai iami antu mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala siagang Na'bita. Ya, pangngai paling utamaya adalah pangngai mae ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba' tingkamma anne sumpaeng cintana, tingkamma sumpae iami antu pangngainna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan di akhir hayatnya pintallungki nakio', Pak. Di akhir hayatnya itu bukan keluarganya yang dicari, tetapi apa sumpaeng ri wattunna lanijempu Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa sumpaeng kata-kata terakhirna, iami antu nakana Jibril, "Ummati, ummati, ummati." Ummatku, ummatku, ummatku. Iya. Jari lamatemi sumpaeng Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lanicabu'mi nyawana, natena nakaluppaiki, Pak. Tena nanakaluppaiki. Jari intikamma anne sumpaeng, mudah-mudahan kita membalas cintana Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pangngainna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan senantiasa iami antu mengikuti apa ia le'baka sumpae nagariskangka yareka naerangngangki Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, ianjo sumpaeng pesanna Jibril yang kedua. Kemudian pesanna Jibril yang ketiga iamintu nakana sumpae, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi." Gaukammi sumpae, ya Rasulullah, apa eroka nugaukang. Lakukanlah atau kerjakanlah apa yang kamu mau kerjakan, tetapi yakinko, niakko sumpae lanibalasa. Jari artinya berpesan kepada, hadis ini berpesan kepada kita bahwa naparapilei jaki antu Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gaukammi sumpae ri tompo'na linoa sumpae sikontu apa eroka nigaukang. tetapi pasti laniakko lanibalasa. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Dan sekecil apapun perbuatan itu, meskipun sekecil debu, pasti niaki sumpae lanabalasa Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره, dan perbuatan sekecil apapun itu, kalau perbuatan jelek, pasti niaki lanabalasa Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, nalappassanjaki sumpae untu' gaukangi panggaukang sikontu ri tompo'na linoa Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi yakinki pasti niakki lanibalasa. Makana nasumpaeng Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan surga dan neraka. Artinya apa? Bahwa nasuroki mile Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iamintu apa erokki ampile surga atau neraka. Makanya nia' sumpae na'bi nakiring mange ri rupataua, iamintu Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, supaya nia' ansareki petunjuk, nia' ansareki sumpae pappasingarang kanaya tarea sumpae parallu nipinawang. Iya, nasaba' apa? Nasaba' punna erokki mpile sumpae iamintu suruga, ya tantu panggaukang baji' nigaukang. Na punna erokki mpile naraka, tantu panggaukang kodimo nigaukang. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, iaminjo sumpaeng pesanna makatallu, iamintu Jibril. Kemudian pesan yang keempat, Jibril mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "واعلم فإن شرف المؤمن قيام الليل." Ketahuilah ya Rasulullah, bahwa kemuliaan seorang mukmin itu terletak pada bangun malamnya, yareka qiyamul lailnya. Jari, ternyata letak yareka kemulianna ikatte nikanaya tau mu'min, umma'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu terletak punna niaki angkulle ambaung ri sepertiga malam, Pak. Apa injo sumpae? Tantuna adalah anggaukangi sumpae qiyamul lail, iaminjo nikanaya sambayang tahajud. Jari, anrinni sumpaeng kemulianna nikanaya seorang mukmin, salah satunya adalah ketika dia mampu bangun untuk melaksanakan yang namanya salat tahajud. Iamintu menghadap ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sementara taua tinro ngaseng, ikatte kulleki sumpaeng bangun untu' nai' menghadap mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari, ini salah satu kemuliaan seorang mukmin, na punna niaki sumpaeng senantiasa kulle mbaung assambayang ri tangnga bangngia, sanggenna sumpaeng narapi' subua. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, untung inne sumpaeng tena nakanai iami antu Jibril pesanna, nakana, kemuliaan seorang mukmin itu punna niaki sumpaeng iamintu jai pakkalumanynyanna, tena. Punna niaki sumpaeng akkulle umrah tahun-tahun, teai injo sumpaeng. Bukan terletak di situ kemuliaan seorang mukmin, tetapi nakana Jibril, kemuliaan seorang mukmin itu adalah punna niaki sumpaeng iamintu ambaung ri tangnga bangngia untu' assujju' mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian pesan Jibril yang terakhir mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iamintu وعزه استغناؤه عن الناس. Hendaknya ikatte nikanaya rupa tau, iamintu selaluki mengharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yareka menggantungkan segala iamintu harapanta mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dan jangan selalu menggantungkan harapan kepada manusia. Boleh saja kita menggantungkan misalna melalui manusia na ikatte ngguppa pekerjaan, tetapi tena nakkulle sumpaeng menggantungkan dudu harapan mange ri rupa taua. Jari, hendaknya ikatte nikanaya rupa tau, injo nikanaya sumpaeng pappala', harapang, dan lain sebagainya, iamintu tulu niaki, iamintu kiharapkan mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه الغفور الرحيم.